Feeling tena bo khaire junior program ana soe. Ji Phamai moi mai. Javu ji Phamai maniu. Ji tawai porai ne ngou pia yu no hai velu mai tei tei kushu lapoyo. Ji Phamai maniu. Ji tawai no hai ne velu tei tei. Nima lamai, nima ji Phamai, nima ji Phamai. Kalo de. Chuo nima tao chance pui de. Phamai Dimapur. Phamai Dimapur mai tao labu kha. Phamai Dimapur. Dimapur ni pa, Phamai tao. Mai te tao, chu la tao, Dimapur ni pa de. Kalo. Te sho do Phamai Kohima ni pa mai tao. Kohima ni pa me. Ho tsu boy, ho to hi boy. Ji tao chief manager na Kohima ni pa ma, jao chi ni kuo jao ve ho kushu la mo. Te sho do Phamai Karong Senapati area, including Tapo Phamai. Phamai Karong Senapati area. Tapo Phamai kote. Chu chu kote, te tao me lo po te, te tao me du po e. Te sho do Phamai Kangpokpi. Delhi Village Kangpokpi area. Kangpokpi ni ke yu. Phapu. Ya, chilum hie. Te sho do Phamai Imphal. Ku lo ni. Moi ma Kangpokpi khe ku. Ku ni pa yu. Mai pu sho mo ni. Tei cha cha ta ni pa ri re. Te sho do Phamai, kheubu hai reho. Reho mai keke lalo mai ju shi de. Kheubu hai reho. Kalo e. Te sho do. Ju sa thelo mui me hie. Ju sa thelo tse, ju jini sa kau tse, ji lo mui mai tei tei. Tea Phabu mai pao mo. Mai bu ha de. Ju sa kau tsa lo mo. Hai ngu bu mai mo. Di ji Phamai ta bu ha de. Ha pha de. Ti ki lo ji tao Phabu mai tao kushu la pe o. Ji tao ngu bu mai tao. Khuba Khuman mai tao kushu la pe o. Ji tao hai mai piu mo de, ngo piu mo ta su pui so, ne tao e. Bu zi tu pui yu, li kho pui yu, va su ve su pui te, te bu mai tao ni su pui, te va ni hai e, mai ve lo chi be, di ne ni mai tao yin pao se. Sho hi e, lo ve li ki le, male voice. Host village si, host church si, male voice mai tao ni ko, pe lo po ve ba le. Tema tao ta pa bu chi, sho hi tema tao male voice chelo zo, yi tao greetings bu le, so sho zo greetings tena the vi hi, yi tao khore mai tao, ni mai tao, te ka tsu tsu da bu bu ve, male voice mai tao. Pastor Alieda, tsü kyo program haina hi thiupeiva Khuman Baptist Church vei Jubilee vei committee maitao kyalo panou bue. Zhou Phuba Thapam Baptist Church member mai bateidei thaosou-a Khuman Baptist Church ni maitao vei program ne ngaotayu vei khona souyu haina hai ngaolou khai, sashode, vashode, souwe shode deiyu, Ye chuo souchilou mabuyu program taoa panou vea soulou deiyu, asavei chido greetings haina hai Phuba Thapam Baptist Church member mai teidei thaosou nou peianou bue. Buyu vei teile, azhi hinou buyu vei teile hi Ramai nou, azhi hinou ava hi sabaloue, eka kanou vasou vei soufia takoue teitao, lichua nou Ramai vei kyathai paoa Ramai paoshoyu deiyu haina hai Jubilee-e. Ye süthaiza Jubilee nalouyu thai, nalouyu vanou Jisu Khrista zhi hinou lichea hrülou laiyu nou, vaveisoua hrülou laiyu nou tanou, lalaloua nou vasou vei soufia takoyu deiyu haina hai Jubilee-e. Ye süthai hai chena sou nou Jubilee ha hai, it's a time of forgiveness and freedom from the bondage of sins. Jubilee haina hai, ahai chena sou nou zhinou paonaoyuza, mai makhai peiyu, souma soumo khaitoua, tama tamo khaitoyu, e makhai peilou ha buyu, mai teitei khai peiyu nou Jubilee souyu deiyu hanou Jubilee-e. Ye süthaiza phukhai dabuyu, azhi hinou buyu, chilaimai, ana mai tarali, ye ladosoua nou, shouwea nou, e aoda nou thaotipa Panou lado soulouyu teyu haina hai Jubilee teyu hai zhimai dou süwe. Sünou zhou hai lado soulouyu vei, e khaibuyu vei, kona haina hai zhimai donou takou donou Jubilee hai süa nou bue. Sünou pora ne ngaopia buyu church ali hai natumai church mote. Napu nalo sousou nou süyu, tsüche mo hita, namai ba hita, tsüvei cholo ho hita, süyu vei church moe. Pora ne ngaopia louyu vei church alizü, it's a mature church. Khosüyu, licheyu, khouchiyu teyu vei church alie teyu hai zhinou paonou e. Sünou pora ne ngaopia buyu, kona nüloua buyu mai alizü, natumai vei souta, khosü moyu souta, khosü ma buyu namai nou souyu taozü, süa nou süyu kaomoe. Thaokhe tewa, licheyu vei, chikhayu vei, khekhe vei süsüa süyu kaoe teyu hai zhi paonou e. Teile soulai moe. Enou Bible bule choba lai, 1 Corinthians chapter 13 verse 11 haina chobayu soulai, Corinth mai araina chimai chasü chora chali haina daidai nou rükhai toue toulouzü, zhinou Paul-a nou choyu souba lai, Enou teibu kisü, Enou namai alivea chipaoe, namai alivea süe, alia namai alivea tsüchoe. Chuo, Enou tsüpeyu kisü, Enou namai vei zhai nasü thaoure, tea 1 Corinthians chapter 13 verse 11 hinou zhimai dou hi paopeikete. Sünou la zhinou paobawe, pora ne ngaopiayu vei Jubilee kona nülouyu mai alizü, khosü moyu natumai danou pulou shie. Sünou haina Bible nou daidai nou paoe, la namai sü